Mèrsi. On petéc mos de gran valour, mèrsi, é sou de bin lo cour. Y è comodo a reténén. A hlé que l'avoué fé de bén. Che to l'avouére choén, fa lo mèretâ, é comèn. Comèn to pou lo remarcâ, y è pertot ma fa lo cocâ. Dein lo chorére de l'einfan, can to li balye bén la man, dein lè jouès de ta maréina, can to li fé pa de péina, dein lè parole dou vején, che to l'idze can y a bejouén. Hlé pos de hlé que t'a man fotôp, va lo troâ ôn zor gnolôp. Dein lo cour de hlé qu'è cholèt, mimo se stéche y è mouèt. On yaze to l'a einvetâ, chén louéc pou jamé plu l'oblià. Dein la paye dou bon patron, can l'ovri y è pa tra ronchon. Dein lo travail dou bon ovri, can stéc dou patron y è compri. Chouir, dein la recognechense di parein, vio, chén défense, qu'i jèhro t'a pochôp vouardâ, che to ché te l'an demandâ. Can t'a la santé qu'è bona, t'a la plu groucha fortona. Adon, fé-te pa de souci, to pout arri dére mèrsi. La gratitude est la mémoire du cœur.